حبیب سلام. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. گژھِ نا مےٚ بخت بیدار بنہِ روبرو مےٚ دید بلہاب لول بیمار صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. یِکھ ناژ سال سونُے ژلہِ ہے مےٚ زوٗنہِ گرٛونُے وندٕ ہاے قبیل کرٛونُے صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. چند چون بہٕ آسہٕ خالی دربار گاہہِ عالی، ین حظ از کڑکھ مےٚ خٲلی صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سلام از ادا قرض دارن، از شفا مرض دار، ستر کر اس آب دارن، صلوات الله عليك يا نبي سلام يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ٹاٹا لول بر از لول والن، قدر کر از قدر والن، پرد کر از کورِ مالن، صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله. اے خدا کے لاڈلے دلارے رسول، یہ سلام عاجزانہ کر قبول۔ ز رحمت کن نظر بر حال زارم یا رسول الله، غریبم بی‌نوایم خاکسارم یا رسول الله، ز داغ هجر تو دل داغدارم یا رسول الله، بهار صد چمن کرده نظارم یا رسول الله. تویی سلطان عالم، جمله عالم زیر دامانت، تویی مولای من، من خاکسارم یا رسول الله. تویی مولای من، آقای من، والی جان من، تویی دانی که جز تو کس ندارم یا رسول الله. دلم افگار یا رسول الله، بهر دیدار یا رسول الله. روی خود وانما ز برد یمن، پرده بردار یا رسول الله. گرد نعلین توتیا سازند اولوالابصار یا رسول الله. بهر صدیق، عمر و عثمان، شیر جبار یا رسول الله. بهر حسنین و آل بتول ظلم بردار یا رسول الله. اهل کشمیر گشت زار و خراب از ستمگار یا رسول الله. الله، باز کشمیر کن ز راه کرم رشک گلزار یا رسول الله. باز حاضران کن ز نظر کرم رشک گلزار یا رسول الله. سوی جیلان روم به خدمت پیر، کنم اظهار یا رسول الله. عرض احوال خود بیان سازد عاصی زار یا رسول الله. اتھٕ نٮ۪بر کٔرِتھ دٔپِو سٲری، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ۔ از یتھ جماعتس نظرِ کرم، یِم اتھٕ دٲرِتھ پروردگار، یِہنٛزن سارِنٕے عرضیَن کر دستخط۔ یِم آمین کران، یِہنٛزن عرضیَن دستخط۔ یا اللہ، سٲنِس نارس گلزار، سانہِ یِروٕنۍ ناوِ تار، بپاسِ نبی تاجدار، از ییٚمہِ جماعتٕکۍ حاجت روا، نیک مطالب روا، از نیک مقاصد روا۔ دٔپِو، یا اللہ، از بیمارن شفا، حٲضِر بیمارن شفا، زیرِ نظر بیمارن شفا، زیرِ بستر بیمارن شفا، مرد بیمارن شفا، مستورات بیمارن شفا، بزرگ بیمارن شفا۔ یا اللہ، جوانن کر پنٕنۍ حفاظت، یتھ جماعتس حفاظت، اہل و عیالس حفاظت، مالس جانس حفاظت، سٲنِس ایمانس حفاظت، سٲنِس عقیدس حفاظت۔ بزرگن وقتِ پیری دستگیری، وقتِ پیری دستگیری، وقتِ پیری دستگیری۔ یا اللہ، یِمن کورٮ۪ن ہٕنٛدۍ کار وٲتۍمٕتۍ تِمن دِ تار، یِمن گوٚبرن ہٕنٛدۍ کار وٲتۍمٕتۍ تِمن تار۔ یا اللہ، یِم کورِ پراران، تِمن سوز رٕتۍ خریدار۔ یا اللہ، مدینٕچ مٲنٛز کرُکھ نصیب، یِم نکھ وس تِمن ڈیکہٕ سیزر۔ یا اللہ، سانٮ۪ن والدینن مغفرت۔ یا اللہ پروردگارا، ییٚمِچ یہِ جماعت تھاوُن سلامت، یِمو ییٚمہِ مجلسِ ہُنٛد سنز کوٚر، پروردگارا، تِہنٛدۍ خانہٕ کر آباد۔ اے احکم الحاکمین خداے، تِمن کر نعم البدل عطا، یتھ کرُکھ جزاے خیر عطا۔ ییٚتِکۍ منتظمین تھاوُکھ سلامت، ییٚتِکۍ امام صٲب تھاوُن سلامت، یہِ جماعت تھاوُن سلامت، اتھٕ دارن وٲلۍ سلامت۔ یا اللہ، کارس کرُکھ برکت، تجارتس برکت، عمرن برکت، سٲنِس نٔیِس زراعتس برکت۔ یا اللہ، سٲنِس رزقس وسعت۔ یا اللہ، والدینن کر مغفرت، اجدادن مغفرت، اسلافن مغفرت، حقدار و امیدوار۔